pueblo tärä ngwane ango iglesia munkwe rabare reconocido. Ye ngwane ango ne nämä mensaje ane nieba kwe tie ne tärä iglesia munkwe, yete nieba kwe. Ñaka ti bäri, ñaka ti bäri ba kore. Agonda ne ti ante ba, ane biama kwe tie ne te nämä ne ngwena juta mowe. 281 ne brä ña toma pide ga chi ne brä total de pueblo ere. Aisete ango nobilite juta nebe, ango ngwena juta te un kädriere. 281 nebe morika un betoge da pueblo be. Ane juta ai kore jetebe ane, kä jetebe ane ni Rün diebiti sribi debe bäri ükaninte nieba kore kwe tie. Ye jewe biti mada tikwe tikakäba, mada tikwe nämä, mada primera vez ti jatuaba, mada cacica ne be ti nämä, ti saludaba ye. Día 11 de noviembre, 11 de noviembre ti tikakäba año käne jire se te ti tikakäba. Y nämä yo ban kena jatuare cacica be. Gracias a Dios, ni Rün diebiti jatuare ben kore. Humilde, pero bueno, ni Rün diebiti nämä monjete. Entonces, yete mada ti blite pueblo be. Ye naseni tite, hermano, familia, con licenciado, cacica, pueblo, hermano, cristiano, compañero, ye naseba tite, ye preocupaba tite, porque hace 60 años, 59 años, que en vez ne brä ni hubiera hecho preparar ba tite. Hecho pueblo kia lo que futuro que bi kite. Ango ye tä y nada. ¿Y dónde está el líder? Tibo muy antariba. Ango mda naseba tite, naseba tite, ere ango puerta tocare licenciado y cacica y también afuera, ye naseba tite. Con humildemente, aunque erere ango licenciado en salud tie, ni ben kwäre comisionado tärä mun erere ango iglesia be. Yete kwe ti murie otako, anti be nieba ñakare. Entonces, ye erere amane, ne binimene kwäre, ti bi comisionado denkä munkwe, comisionado denkä, ane ja organizar ai kore ango, kukwe ne ruaninkä ja kon nieba kwe. Ango mdare gätäba erere ango, veinte ¿qué? 23, 24, 25. 24, 25. Gätäba erere Buri, Pueblo Nuevo, ango yete erere ango formaba nun erere ango comisión y tanto junta directiva formaba yete, humilde kore. Entonces, yebätä mada nun tä tikekä matare ango estatuto de la iglesia y reglamento interno de la iglesia, ñaka Claudio ne aibe reglamento interno ükete kaibe. Sino reglamento interno ükate binibe, tä tikabe comisionado juntamente con pastores de cada iglesia. Ango che ükate binibe, ango che bininkä leire, che bininkä leire, tikwe kräke mada ti tä kä mike gare jieta. Ni tä kä mike gare jieta, ña kiri kiri te ye tä ne sino miembro Crüsœ Le'i, ni bi kä mike gare jieta ji dokwätre. Porque ne reglamento ne ango ye biniera tie, ne ango biniera tie, porque ti tä ango töi ango, mukö tä cinco tä, porque ti tä debate. Pero reglamento ne biniera pastor Salazar ne ie, que mä bi tenta ni mada ngwane, mä mika gare se bätä. Porque reglamento ye tä dictabare pastortre kräke. Digo familia, hermano. Ango mada titre tä nore, juta ngäbe sribi kräke. Ane dirigente ngäbe cada comunidad, pastores, yebe sribi kräke. Porque ñöta iglesia Crüsœ Le'i ne ni kira kä ju kräke tä bien. Entonces, yebätä ango ti tä, por lo menos, iglesia ne rabare reconocido, y también profesor ne ango, gracias kwe adibini chi kore, que rabare ne ango ley nete mada. Ai kore, yebätä ti ñaka, ane kia bi sribire mada. Ane juta bi sribire. Ñan che mada miembro munta ngätäite. Pastor, ñan che mada mada ni bi okwä mada. Sino nikwe ari sribire ai. Nikwe ari sribire, nikwe ari proyecto dotere, proyecto ükete mada jai mada. Tata kwe kä bini tie mada ngwane, ango ti tö nie metre ni kikatukwe, ye problema niere kwe. Ye tä nakenkä juta mada ye brä ñara ngwane nikwe ani ari ye dotere. Nikwe ari sribire ane ja ükete kore bonkän, ja näre biti ane sribire kore. Ni rabadre sribire gwaire tinkä, ye kräke ni tä sribire. Ñaka, ne ni bira kore Crüsœ Le'i ni bira ne tä, estamos tranquilo. Ni otro mada ñaka. Nämä kukwe mada tä dotedre nie, sribidre nie, blitadre nie, tikadrekä nie, kukwe mada tä tikadrekä, ji ni bien nika ja ükete. Ango mdare ngwarba bati kore, gracias Tata kwe, y gracias pueblo mun tä nete ne. Ye kwa apoyo bini erere humildemente, köböire gracias jefe, que tä saludar nie, tä basare nie, tä tömana ti kidra preocupar porque ni ani büri rata nore, tä kiake kore, entonces, ye último kore, ti tä kukwe bien kore, ne sribi joven inge ja käne, bätärekä pueblo kwe, miembro, ani ni arabe ni mikare kore, bätärekä. Ni bi näin, ni bi näin, ni bi ruai ni tare jankunu. Se bätärekä brä, mri sera ye kore, ai kore, ni Rün die bien gwaire nie ane, kukwe ne rabai lograbare jetebe. Ñaka tie, pero jetebe chi kia kore, ye bi lograre kore. Ñan keire jäme tätä comarca bätä lograne. Andre tä nankenkä, ye kore sribi getare tikä. Ti Salazar tä blite munbe, gracias, ni Rün kä biani ja gwaire, bendición lo que tä ti kukwe nua, bugo dai täri kärere ni biti, Ngöbö bäri bä nuäre. Porque Ngöbö ango ñaka Francia, ñaka Rusia, ñaka Chubi mente, ni ti gwarebe tieta bätä nünankäte. Ye ango rabadre kwin, ni Rün rabadre kwin bien ie, ane ti rabadre kwin bien ta madare, ane tä nikwe, ane jetebe tikaikäta kwe. Ye kore familia, hermano, gracias ere ango, jefe, cacique tä nete tibe, tä ti kukwe nua, ane ti tä kwin bien ni Rün ie matare, ane pueblo, juta rabare kwin bien matare nie. Ni Rün rabare kwin nore bien nie, ani gana ni Rün kukwe tä sri rabare nie, ahora pues.